გერგე გიორგი გალდავაშ გაშინალო. კოლხური დემოკრატია რე მარგალეფიშ პოლიტიკურ იდეოლოგია. მუჟამს ჩქი იბჭყანთ მარგალურ თემატიკაშენ ჩიებასი, ეთმეცენა ქორთუეფ დო ენავა რუსული საქმე რენია. მარა თქვა ვაკვირუთ თე მუს მირაგადუნა. ქორთუეფ მირაგადნა ნამდა მავა მარგალურ ნინა ვამოკონია, მა ვამოკონია თე თემატიკა დო მა თეს ვავაკეთენქია დო ვაორთუქია. შხვა ქორთუნია-და, ესე იგი თენა თეს ორთუნია რუსეფია, ვარა მა ვავაკეთენქია თეს, მა ვამოკონია მარგალურ ნინა. თეს მირაგადნა ჩქი დო აურე კათა შხვანერო გებულენს. ოდო უჭყანა მუდგარენ დაგჩიება დო მეურს ზინდუა თემატიკაში. კათა, მთელი პროცესი რე პოლიტიკური, მარგალურ ნინაშ თემატიკა რე პოლიტიკურ პროცესი. ოდო რუსულ საქმეს მი ორთუნ, ის გეჩიებუთ მა თქვა. სამარგალოქ მიოდინუ პოლიტიკურ სტატუსი 1867 წანას. ოდო ქორთუქ მიოდინუ 1801 წანას. ქორთუშ უკული სამარგალოს უღუდ პოლიტიკურ დამოუკიდებლობა 66 წანას ხოლო. თი დროს, ჭარუნს ბოროზდინი მემუარეფს, სამარგალოშა მორთუა ოსმანეთიშ იმპერიაში, ინგლისიშ დო საფრანგეთიშ ელჩეფ ეკატერინე ჭავჭავაძეშა დო თეცალ წინადადებათ: სია გეგნორთია, ინა ნტებული რდუ რუსეფწკუმა ტყას, სია გეგნორთია ჩქიმ მხარეშავა, ანუ ევროპულ ქიანეფიშ მხარეშა გეგნორთია დო ჩქიავა გაღიარენთია, ჩქი იპეთია სქან პოლიტიკურ დამოუკიდებლობაშ გარანტორეფ. რუსის ველიოდირთავა, რუსი ვემიონავა კავკასიაშავა დო ათე ამბეშენ მიშ ჩიება. ეკატერინე ჭავჭავაძე ოჯახამო რდ რუსი, მუშ მუმა რდუ რუსეთიშ გენერალი, მუშ ბაბუ რდუ გეორგიევსკიშ ტრაქტატიშ ხეშმომაჭარალი გარსევან ჭავჭავაძე დო ათაქ მიშამხედე ჩქი რუსეთი ოჯახით, ეკატერინე ჭავჭავაძეშ თეჯგუა. თიქ პირველო გიმირინუ სამხედრო ძალა, რუსეფ მიშეონ, მარგალეფი დოჸვილუ. უტუ მიქავაშ აჯანყება რდ, რევოლუცია რდუ. ენა მუთ ოხუ ულირ ამბეს დო ასე გეგნიპონათ ჩქი თე პროცესი ამდღანერ დღაშა. წერმედგინათ, ჩქინდა მოული ამდღა ამერიკაში, თურქეთიში, ინგლისიში, გერმანიაში, საფრანგეთიში ელჩეფ, ანუ ნატოში ქიანაში წარმომადგენლობა. წოხოლე ჯვეშო ვარდ ნატო დო ევროკავშირი. ამდღა ათე ქიანეფიშ წარმომადგენლობა რე ნატო დო ევროკავშირი დო მოულია ჩქინდა სამარგალოშა. ათაქ ქუმადირთეს გემით, ამერიკაში გემქ ქუმადირთ ანაკლიას დო გეგნორთეს ელჩეფქ დო მირაგადნა მუს? მარგალეფ ხომ ქორეთია თქვა. თქვა ქელამდირთითია ჩქია, ჩქია თქვა მეელედირთუთია დო ართოვა ვეჩხუბათია რუსეფსია, თქვა ხომ ქორეთია გინორაჸილი. კანკალე კოჩი თქუანს, რუსი მოდა, ამერიკა ხომ ვადუჭყანსია რუსის აფხაზეთიშ გურშენ ჩხუპის. ასე მაჟირანერო მუკორთინუათ ჩქი თენა: რუსის დუჭყანსო ამერიკა ჩხუპის აფხაზეთიშ გურშენ? ანუ ქუმადირთ გემქ, ამერიკაში გემი რე ამარ ეკოლირი ანაკლიაშა დო იშო ვალი, ვეირთინუა დო გაჩერდ თაქ, ვემურს სოთინ ამერიკაში გემი, რე თეშ მაჭოფალი თაქ. დო მირაგადნა ჩქი ნატოში ელჩეფ, დიპლომატეფ: ჩქია თქვა ელედირთუთია, თქვა ჩქი ქელამდირთითია. ხომ ქარწყეთიავა, ქორთული ოცნებავა რუსეთშა მეუნსია ქიანავა. თქვა ხოლო რუსეთშა მიდართითიავა, თენეფს ქეკაუნითია-და, მუდ რინა გიღუდესიავა და ასე მუდ გიღუნანია, თაში დოსქიდუთია თქვა ხოლო, თე აფხაზეთი ხოლო ვადგართნანია დღას, დინაფილი რენია თქვანოვა დო ჩქიავა მიგეხვარებუთია თე დორთინაფას, თქვან ენულას ქელეიდირთუთიავა დო ასე ქედეკვირით თქვა, 27 მესის თე წანას, 27 მესის, ადრე დღალეფიშ უკახალე გაეროშ გენერალურ ასამბლეას მიღეს რეზოლუცია, სოდეთ რდუ ჩიება დევნილეფიშ ენულაშენ, ანუ მარგალეფიშ ენულაშენ, მუნეფიშ უფლებეფშენ, ქონებაშენ დო დაუშვებელი რენია დემოგრაფიულ სიტუაციაში ძალით თირუა. ათე გაეროშ რეზოლუცია რე მიღებული. თეს ხმა მეჩ 107 სახელმწიფოქ, ანუ არძო გიგანტ სახელმწიფოეფ, ნამ ქორე ნატოში დო ევროკავშირიში დო არძო თენეფიშ, თეს ელურე. ანუ მთელი მსოფლიო ელამრენა ჩქი, მარგალეფს, ნამდა ჩქი ენოფთათ იშო, მელე. ოდო თენა, თე თემატიკა ნამთინ მარგალურ ჯგუფის ვარე. ნამთინ მარგალი აქტივისტი თეს ვეჩიებ. წერმედგინით თქვა ასე, თქვა სონ მარგალეფ რეთ თქვა საერთოდ, თქვა მარგალეფ მუნერო რეთ დიარდა. ესე იგი მსოფლიო გერე კუჩხის, რეზოლუციას ღებულენს გაერთიანებული ერების ორგანიზაცია, ანუ მთელი მსოფლიო რე შაყარელი, ოდო ათეცალი რეზოლუციას ღებულენა დო მარგალეფ თე თემას საერთოდ სოთინ ვაშინანა. ათე რეზოლუციას ხმა ვემეჩ ჩინეთქ. დუდი შეკავ, წინამდეგ ვარდ, მარა დუდი შეკავ, მა თენა ჩქიმ საქმე ვარენია დო ანაკლიას პორტის ორ წარმედგინეთ თქვა ასე, ანაკლია ჩინეთ პორტის ორ დო მარგალეფიშ ენულას ხმას ვარზენს. ათე რეალობა რე, ათე საი პოლიტიკური რეალობა რე მსოფლიოს დო, ბოი, ჩქია თქვა ელერეთია დო თქვა მის ელურეთია, ბოი, ჩინელი მუჭო ელურეთია თქვა, ქართული ოცნება მუჭო ელურეთია, ბოი, თქვავა. ასე მუჭო ვქიმინათ ჩქი, კათა, მარგალეფ, მუ პასუხ მებჩათ ჩქი ნატოშ დო ევროკავშირიშ ელჩეფს, დიპლომატეფს? მუ ვუწუათ ჩქი ასე? ჩქი ვამოკონა ევროპა დო მოკონა ქართული ოცნება დო იბდათ მოსკოვშა, ოდო მუ თეთ ნამ ნოკეთებუე რუსულ საქმეს ასე. ამარ ასე თეშენ ჩქი მოკონა აკოხუნა, ანუ აკიფშაყარათ ოკო მარგალი, ოდო ჩქინ პოზიცია ოკო ჭარილო ორდას ოკო თენა დეკლარაციაშ ფორმათ, ნამდა ჩქი მთელ მსოფლიოს ოკო მებჩათ პასუხ, ჩქი სო მეურთ, ჩქინ განვითარება მუნერ რე. ვორწყეთ, ნამდა 30 წანას დინახალე სამარგალოშ რეგიონ კონსტიტუციურ ნორმა ვარ, ჩქინ სამარგალოშ რეგიონ ვარსებენს საქართველოს კონსტიტუციას. საქართველოს კონსტიტუციას მარგალურ ნინა ვარსებენს, მარგალი ვარსებენს. ანუ ამარ ასე ათე დღალეფს უკვე სკოლა გეთუ დო ონჯუას ბირჟაშა ქორთულო მორაგადე ბაღანეფ რე გიშულირ, სკოლათებულეფ. ახალ თაობა მოლართ, სოფელიშ ბირჟას უკვე ქორთულო იჩიებნა. გეთუ დო ასე ეშალაფირ დო უნჩაშეფ მეულა დო ახალეფ მოულა, ქორთულო რდილეფ. თაობა თირელი რე, ანუ ქიმიჭიშუ ქორთულო მორაგადე მარგალეფ. მარგალურ ნინა ვარე, მარგალი ვარე, სამარგალო ვარე დო ადრე საბედიანო მის ავოტუათ ჩქი, ბიდას ავოტუათო თინა, აფსუას? ენულაშენ ჩიება ვემურს. მუდგარე მომენტის ხომ ოკო თქუა, ასე 30 წანას მუთუნი მორაგადე ვარექ მუთუნ თემატიკაშენი, სი პროტესტ ვაიღუნ, კოჩ მუნერ ორექ საერთოდ? პროტესტ ვაიღ ნინაშე, პროტესტ ვაიღ რეგიონშე, პროტესტ ვაიღ თვითმმართველობაშე, პროტესტ ვაიღ ბიუჯეტშე, პროტესტ ვაიღ ენულაშე, პროტესტ მუთუნშე ვაიღუნ და კოჩ მუნერ ორექ? ჩქინ ოხვამე ილორ დო ბედია მის ავოტუათ? ათე შუმშო, ენულა შუმშო, მუ რინა რე დო მუ ქიანას ვორეთო ჩქი დო სო ვოხორანთ ჩქი საერთოდ? ჩქი ასე ვორეთ, ქართ-კახეთი ავრე რე, ქართ-კახეთ დო ავრე რე აფსუეთ. აფსუაქ მუჭო მიმერი ჩქი ჭკუა დო მუნდა, აფსუაქ რუს ქელირინუ, ქორთუქ რუს ქელირინუ დო ჩქი მი ელიბრინუათ, ბოში, ჩქი მი ელიბრინუათ? ამარე მულირი, ჩქინდა ელჩეფ რე მულირი დო მირაგადნა, თქვავა ქელამდირთითია, ჩქი ქელედირთუთია. 107 სახელმწიფო ელამრენა ჩქი გაეროს, ჩქინ ენულას ხუჯის არზენა. ათეს ჯოხო კოლხური დემოკრატია, ათეშენ ჩიება ოკო დიბჭყათ. ჩქი ოკო დიბჭყათ ჩიება აკოხუნაშენ. მარგალეფიშ აკოხუნაქ ოკო მოხვადას დო არძოქ მუშობრად ოკო ქოთქუას, ვრაგადე. მოხვარ ჩქინ რინას, ენულას, მუ ბღოლით ჩქი 30 წანაშ დინახალე, აფხაზეშა ვამარაგადეს, ნამდა ჩქი ოკო ენოფრთათ. მა ჩქიმ ჸუჩა ოკო ენოფრთე, ვამოკო მა აფხაზეთშა ენულა დო ვამოკო მა საქორთუოშა ენულა, მა ოკო ენოფრთე ჩქიმ ჸუდეშა. ათე ამბეს ჩქი ქელებრინუათ ოკო თურქეთიშ აფხაზეფ, აფხაზეფ ხოლო გინორალი რენა აფხაზეთშე. აფხაზეფს ხოლო ვენართინე, რუს რე გაბატონებული. ათე გურშენ ქელებრინუათ ჩქი თურქეთიშ აფხაზეფ, მოლებჸონათ აშო ზუგიჩა დო ამარე გინაულარ, ინგირწყარს რე გინაულარ დო ამარ დიფშაყარათ ჩქი გინორალი აფხაზეფ დო გინორალი მარგალეფ. ენოფრთათ ოკო ჩქი თაშინო, თეშინო, მუჭოთ იჸინ თეშ ოკო ენოფრთათ ჩქი, მარა ჩქინ გუმაჩერებელი ვეჸუას ოკო მითინ დო მუთუნ ძალაქ, მუშენდა ჩქი ამარ მთელ მსოფლიო ელამრენა ჩქი, ვებრგუთ ვარა. ოკო მოხვადას მარგალეფიშ აკოხუნა დო პოლიტიკურ დეკლარაციაშ მიღება, მიმართვა. ჩქი მთელ მსოფლიოს ოკო ქვეჩუათ ჩქინ გაჭირება, ჩქინ ერჩქინაშ ამბე დო ჩქინ ერინაშ ამბე ოკო ვეჩუათ. დიფთინუათ ოკო სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუს, გალ, ოჩამჩირე, კელასურშახ სამარგალო რე, საბედიო რე, ათე ტერიტორია ოკო დიბრთინუათ ჩქი თაშინო თუ თეშინო, მუჭოთ იჸინ თეშ.